Ma şêr kenê sima? E, ma dewam sêr kenê. Dewam sêr kenê. Qaçirmiş nêkenê. Qatiyen qaçirmiş nêkenê. Allah sima ra razî bo. Axme kerîme. Axme, axme kerîme, axme. Bes o, bes o. Bes o. Henge rosen, ron rosen. Yılmaz Merdo ez roson. Ma bi xêr, qewete bo. Xêr ve selamet. Se kena, rind a? Rind a, ti wes be, ti se kena, durumê tu çitur? Haq to ave to nêkero, ma kî rindîme. Tika gureyena rindek. Ya, bostu bêlî kon. Qefelîya, he? Heya. E, kes o moy to nêdano ka? O, ya. Çêneke le mi ra az kî baş mi rana. Ya, çay may? Çayik dana. Çayik dana? Heya. Goçike o dana, çay dana. Rind. E, nika se kena, bêlî kena tika o? Ta bo baxçe bêlî kon. E, namê to çik o? Melek. Namê to Melek a? Ya. E, çina, tika çi ramena nika? Faşla nan de, pîyazî nan de, kartol nan de. E. Kartol nana de, pîyazî nana de, faşla nana de. Ya. Nika... Domatesî nan de, ya ser, ser kora, kora gore nan de. A, o heto bîn de çi nana de? Uza yemanî, wayr bon boz. Uza boz o? Ya, kozan. Çirpoz o yanî? Ha, kozan. Nîn, o etî niye vana? Da. Na kose de çi nana de? Dar, hetê jî de pîyaz nan de, hetê jî de lawaz nan de, hetê jî de domatesî nan de, kartol nan de. Pîyaz utka nana de? Heya. To kisteyî gureti? Niye gureti? Ha. He. E, key cena? Key ke kota ram dest, perî cun. Perî, perî yara to dest nêkutê? Ne? Perî nafa kunê ram dest, talavin de. Ram dest kuyî. He. Hale keme yanî. Rind. Dal. E, tenê gez bugur tore. Bugur. Hala pebije. Hala mi deste bere yeno nîno. Yeno, yeno, we. Nana rita yanî ma. Heya. He. Yeno, yeno. Ha. Keme. Ora demek niye keme? Xorike, xorike rind. Xorike? Ya. Tek de zana maraba na, ha, xorike, xorike. Misir evine de ha, xorike. Ha. Nika xor rind na, ha. Wemya, wemya mi sika şera. Wemya dan tu wes, wemya dan tu. Dan tu wes. Tamam, bes o. Bes o. Wele diminarito. Diminaro mi? He, wele, wele diminarito. Daha ne var? Rind xorike ne? Tamam, he. Basmış koşuyor. Ha. Tamam. Niye vejîna? Vejîna, vejîna. Ha? Vejîna, meterse. Niye vejîna ha? Kure geçîye tede mende. Ha? Serika verfî. Sikîno, dim sikîno ha. Tu vade. Sa pîya boncîme, sa, sa. Nê, nê, sen çekil. Ha? Vade, vade boncu, vade. Sen çekil, çekil, hala. Pîya boncîme ha. Na, sen. Ha. Ha. Serika verfî, serika, bok tuta ver. He? Azar, ne yapacağım? He, azar azar verfî. Ha, tu gune kawa ya. Azar azar verfî çik o? Dar da kira. Sen, sen. Lete Tirkî vana, lete zonu ma vana. Azar azar verfî. Van hanî, hep hep kere, verfî rindek cema ciri. He. He. Kurege dana maro. Bê ta, erê. Nê kam ca? Torna min a. Torna ti ya? Ya. Haq derd simaniye do. Sağ ol. Name daha çik o? Namê xo İrem Su. Ne işte bîyo ke tornan bîye, name Hengure nam pa. Hengure pra nê. Ya. Jüye Hengure nam pa, jüye Kumase. He, hem ben kayıt. Name buzunu. Nam malla na pra. De xatir ve tu, tera xatir. Olur bu. Rind qeydê xo ve, to rê qewete bo. Allah razı olsun. Ha, erê, xatir ve to. Dest xo manya dana. Ha, tokalaşmışsın. Toqa, erê, toqa bikere. Ha. Erê, apê tu lew destan. Ha, neyse. De xatir ve sima.